ཡ་ཇུ། དེ་ནེ་ད་ང་དང་གོ་མ་སྐྱབས་འགྲོ་ཐུགས་བསམ་ས་ལ་མཛད། སངས་རྒྱས་ཆོས་དགེ་འདུན་བླ་མ་ཡི་དམ་དཔའ་བོ་མཁའ་འགྲོ་ཆོས་སྐྱོང་གི་སྲུང་མ་རྣམས་ལ་དེ་ནེ་དུས་འདི་ནེ་བཟུང་སྟེ་ནམ་ཞིག་དེ་ནེ་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་མ་ཐོབ་ བར་དུ་དེ་ནེ་ཉེ་ཞའི་སྐྱབས་བཅོལ་ལ་དེ་ནེ་ཉེ་ཞའི་སྐྱབས་པ་མཛད་ཟེར་ཏེ་དེ་ཟུག་གི་སྐྱབས་འགྲོ་ཐུགས་བསམ་ས་ལ་མཛད། དེ་ནེ་ག་སེམས་བསྐྱེད་ལ་ད་ང་དང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པའི་རྣམ་ཐར་ཉན་ཅེས་པོ་དེ་ནེ་ངས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དེ་དོན་དུ་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་དགོས་ཤེས་འདུག། དེ་ནེ་དེ་བས་ངས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པའི་རྣམ་ཐར་ཉན་ན་བསམ་སྟེ་འོ་ད་དེ་ཟུག་གི་ཐུགས་བསམ་ཞིག་ས་ལ་མཛད། དེ་ནེ་ད་ང་དང་ཡང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་གསོལ་འདེབས་ཤིག་མཛད་ན། བྱང་ཕྱོགས་མུན་པའི་སྨག་རུམ་ན། གང་ལ་ཉི་མ་ཤར་འདྲ་བ། ཐུབ་པ་དགའ་ཞེས་བྱ་བ་ཡི། སྐྱེས་བུ་དེ་ལ་གསོལ་བ་འདེབས་ཟེར་ཏེ། རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་ཉེ་རང་ངི་དེ་ནེ་ཆོས་ཉམས་ལེན་ག་ཟུག་གི་མཛད་དེ་ཡོད། ཆོས་ཉམས་ལེན་ཅི་ལོ་མཛད་དེ་དེ་ནེ་ཚེ་གཅིག་ལུས་གཅིག་ལ་ཉེ་རང་སངས་རྒྱས་ཀྱི་ནང་བཞིན་དེ་ནེ་ང་ཞ་ཡང་ཚེ་གཅིག་ལུས་གཅིག་ལ་སངས་རྒྱས་ཐོབ་པའི་འོ་དེ་ཟུག་གི་དེ་ནེ་ཆོས་ཉམས་ལེན་ཅོ་ཐུབ་མཁན་ཅིག་ཏུ་དེ་ནེ་ཉེ་རང་བྱིན་གྱིས་བརླབ་པར་མཛད་དུ་གསོལ་བསམ་སྟེ་འོ་ད་དེ་ཟུག་གི་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་པ་མཛད། དེ་ནེ་ད་ང་དང་ ད་མདང་ཞུས་མཁན་པོ་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཞུས་ན། ད་གང་ལྟར་མདང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་ཁོང་རང་རྟོགས་པ་དེ་བླ་མ་མར་པ་ཕུལ་རྒྱག་པ། ད་དེ་ཟེར་ང་དང་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཞུས་ན། ད་གོ་མ་ང་དང་ཡང་དེ་ནེ་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་དེ་བོ་དེ་ནེ་ཡར་འགྲོ་མར་འགྲོ་ས་མཚམས་ཙོགས་ཤིག་མཐོང་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་འདུག་གསུངས་འདུག་ཨ། དེ་ནེ་དེ་མཐོང་སྟེ་ཅང་ཕན་ཅེས་མི་འདུག། དེ་ནེ་ང་དང་ཅིག་འཁོར་བ་ལས་ཐར་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ནེ་དེ་ནེ་བླ་མ་དཀོན་མཆོག་གསུམ་མ་སྐྱབས་བཅོལ་དགོས་ཤེས་འདུག། ལྷག་པར་དུ་དེ་ནེ་བླ་མ་དེ་དེ་ནེ་ང་དང་བདེ་ལེགས་ཐམས་ཅད་དེ་འབྱུང་གནས་ཡིན་པ་ཧ་གོ་སྟེ་དེ་ནེ་བླ་མའི་ཅི་གསུང་བཀའ་བཞིན་དུ་སྒྲུབ་དགོས་ཤེས་པོ་མང་དང་ཁག་ཅན་ཅིག་འདུག་ གསུངས་འདུག་ཨ། དེ་ནེ་ང་དང་ཅིག་འོ་དལ་འབྱོར་རྙེད་དཀའ་འཆི་བ་མི་རྟག་ལ་སོགས་ཡོད་རུང་འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་ཟེར་ཙོགས་དེ་ཚོ་གི་བློ་ལྡོག་རྣམ་བཞི་དེ་བོ་ཡིན། རྒྱ་ལ་ཞིག་བསྒོམས་ཏེ་དེ་ནེ་སོ་སོའི་རྒྱུད་ལ་དེ་ནེ་འཁོར་བ་ལས་དེ་ནེ་ཐར་ཅེས་སི་འདོད་པ་བོ་གང་ལྟར་ང་དང་ངེས་འབྱུང་གི་བསམ་པ་ཟེར་མཁན་པོ་སྐྱེ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་འདུག་གསུངས་འདུག་ཨ། དེ་ནེ་དེ་སྐྱེ་ཞིག་དེ་ནེ་ང་དང་སོ་སོར་ཐར་པའི་སྡོམ་པ་དེ་ང་དང་ཞུ་དགོས་ཤེས་མ་ཁག་ཅན་འདུག་གསུངས་འདུག་ཨ། ཅི་ཞུ་ན་སོ་སོར་ཐར་པའི་སྡོམ་པ་དེ་ཡོན་ཏན་ཐམས་ཅད་གཞི་རྟེན་ཙོགས་ཤིག་གྱུར་འདུག་གསུངས་འདུག་ཨ། འོ་དཔེར་ན་ང་དང་ལོ་ཏོག་ཐམས་ཅད་དེ་གཞི་རྟེན་དེ་ཞིང་ཡིན་མཁན་ཙོགས། ཡོན་ཏན་ཐམས་ཅད་དེ་གཞི་རྟེན་དེ་ང་དང་སོ་སོར་ཐར་པའི་སྡོམ་པ་དེ་ཡིན་ཅིག་འདུག། དེ་སོང་པ་སང་འོ་སོ་སོར་ཐར་པའི་སྡོམ་པ་གང་ཡང་རུང་བ་ཞིག། ཡང་ན་དགེ་སློང་ཡང་ན་དགེ་ཚུལ་ཡང་ན་དགེ་བསྙེན་ཟེར་ཙོགས་དེ་ཚོ་གང་ཡང་རུང་བ་ཞིག་བླང་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་འདུག་གསུངས་འདུག། དེ་ནེ་ད་དེ་ཚོ་གི་སོ་སོར་ཐར་པའི་སྡོམ་པ་གཅིག་པུ་བླངས་ཏེ་བསྡད་ན་དེ་ནེ་ཐེག་པ་དམན་པ་ཞིག་གྱུར་ཆ་ཅེས་འདུག། དེ་སོང་པ་སང་ང་དང་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་དེ་དེ་ནེ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནེ་འོ་ད་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་གོ་འཕང་ཐོབ་པར་འདོད་པའི་ཆེད་དུ་དེ་ནེ་གང་ལྟར་དགེ་བ་ལ་སོགས་པ་སྒྲུབ་ཅེས། འོ་ད་དེ་ཚོ་གི་གང་ལྟར་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་བསྐྱེད་དགོས་ཤེས་པོ་ཁག་ཅན་འདུག་གསུངས་འདུག་ཨ། དེ་སོང་པ་སང་ང་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་བླང་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་འདུག་གསུངས་འདུག། ད་དེ་ཙམ་གྱིས་ད་ཅིག་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སྡོམ་པ་ཙམ་བླངས་ཏེ་བོར་བཏང་ན་ཡང་ཁོ་སངས་རྒྱས་ཤེས་ལ་ཙ་ཡུན་རིང་པོ་འགོར་ཤེས་སོང་པ་སང་འོ་ད་ཡུན་རིང་འགོར་ མ་འགོར་ར་དེ་ནེ་ང་དང་སངས་རྒྱས་ཤེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནེ་ང་དང་གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པའི་ད་ཅིག་གི་སྡོམ་པ་དེ་ཞུ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་འདུག་གསུངས་འདུག་ཨ། ད་གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པའི་སྡོམ་པ་དེ་ང་དང་ཅིག་བླ་མ་ཡང་དག་པ་ཞིག་གི་སྐུ་མདུན་དེ་ནེ་དབང་བཞི་ལ་སོགས་པའི་འོ་ད་དེ་ཚོ་གི་དེ་ནེ་ཞུས་ན་དེ་ནེ་ང་དང་གསང་སྔགས་སྡོམ་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ང་དང་ཐོབ་ཅེས་སི་རྒྱག་པ་དེ་སོང་པ་སང་དེ་ཚོ་གི་ དབང་ཞུས་ཏེ་དེ་ནི་གསང་སྔགས་ཡང་སྡོམ་པ་འཇུག་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་འདུག་གསུངས་འདུག་ཨ། དེ་ནི་ད་དེ་དེ་ནི་ང་དང་ཅིག་གི་ཞི་གནས་འགྲུབ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་འདུག་གསུངས་འདུག་ཅེས་བརྗོད་ན་ད་ང་དང་འཁོར་བ་ནས་ཐར་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་གང་ལ་ལྷག་མཐོང་ཟེར་མཁན་དེ་ང་དང་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་དགོས་ཏེ་ནོག། ལྷག་མཐོང་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་འོ་ཞི་གནས་དེ་མིན་ན་མ་ནི་སྐྱེ་ཅེས་མི་ནུག། དེ་སོང་པ་སང་ཞི་གནས་སྒོམ་དགོས་ཤེས་མ་ཁག་ཅན་འདུག་གསུངས་འདུག་ཨ། དེ་ནི་ཡང་ཞི་གནས་སྒོམ་དེ་སྟེང་ནས་ཡང་ཅིག་ཞི་གནས་སི་ཉམས་ད་འདྲ་མི་འདྲ་ཅིག་ལྷ་མཇལ་ལ་ཙོགས་ད་ཅིག་འོ་སེམས་དེ་ནི་རྟོག་པ་རྣམ་རྟོག་མེད་པ་དེ་ནི་འཇིག་རྟེན་ཡེ་རེ་སང་ངེ་སི་ལེ་ཟ་ཐོ་དེ་ཚོ་གི་ཉམས་དེ་འོ་ན་ཡང་ཞེན་ཅིང་ཆགས་ཏེ་དེ་འོ་ན་ལྷག་མཐོང་ཡིན་ཅེས་རག་བསམ་སྟེ། འོ་ད་དེ་ཟུག་གི་ཡང་གོལ་ཆ་ན་འགྲིག་ཅེས་མི་ནུག་དེ་འོ་ན་ཅང་ཆགས་པ་བཅོས་ན་ཡང་གང་ཡང་སྙིང་པོ་མི་ནུག་དེ་གསུངས་པ་སང་དེ་འོ་ན་ཆགས་པ་མི་བཅོས་ཅེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་འདུག་གསུངས་འདུག་ཨ། དེ་ནི་ཞི་གནས་པོ་དེ་ནི་ལྷག་མཐོང་ང་དང་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ནི་མ་ནི་མེད་དུ་མི་རུང་བ་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ཅེས་འདུག་གསུངས་འདུག་ཨ། དཔེར་ན་སྲས་ཀ་ནང་བཞིན། འོ་སྲས་ཀ་ཞི་གནས་དེ་དེ་ནི་སྲས་ཀ་འོག་མ་ནང་བཞིན། དེ་ནི་ལྷག་མཐོང་དེ་སྲས་ཀ་གོང་མ་ནང་བཞིན། ད་སྲས་ཀ་འོག་མ་དེ་ང་དང་མ་འཛེག་ག་དེ་ནི་སྲས་ཀ་གོང་མ་འཛེག་ཐུབ་ཅེས་ཤིག་མ་ནི་མེད་ཀྱག་དེ་གསུངས་པ་སང་ང་དང་འོ་ཞི་གནས་དེ་མ་གྲུབ་ན་དེ་ནི་ལྷག་མཐོང་ཐོབ་པའི་ལྷག་མཐོང་མཇལ་ཅེས་སི་མ་ནི་སྐལ་བ་ཞིག་མི་རུག་གསུངས་འདུག་ཨ། དེ་གསུངས་པ་སང་ཞི་གནས་སྒོམ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ནོག་གསུངས་འདུག་ཨ། དེ་ནི་ད་ང་དང་དེ་སྟེང་ནས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པས་ཅི་གསུངས་འདུག་ཞུས་ན་ད་ང་དང་དགེ་བ་ཅི་ཞིག་བཅོ་ན་ཡང་དེ་ནི་ང་དང་དམ་པ་གསུམ་གྱི་རྩིས་ཟིན་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་འདུག་གསུངས་འདུག་ཨ། འོ་ད་སྦྱོར་བ་སེམས་བསྐྱེད་དམ་པ་དངོས་གཞི་དམིགས་མེད་དམ་པ་མཇུག་བསྔོ་བའི་དམ་པ་ཟེར་ཏེ་དེ་ཙོགས་སི་དམ་པ་གསུམ་གྱི་རྩིས་ཟིན་ཅེས་པོ་དེ་ལམ་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ནང་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་འོ་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ཅེས་འདུག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་འདུག་ཨ། དེ་ནི་དེ་སྟེང་ནི་ད་ང་དང་གྲོད་པ་ལྟོགས་མཁན་ཞིག་ག་དེ་ནི་ཅི་ལོ་ཁར་ཇི་ང་དང་ཁར་ཇི་ཅེས་བཞག་ད་ཅེ་ཁར་ཇིའི་དོན་དག་ཧ་གོ་བ་ཙམ་ཁར་ཇི་ཧ་གོ་བ་ཙམ་གྱིས་ང་དང་ཕན་ཅེས་མི་རུག་འོ་གྲོད་པ་ལྟོགས་མཁན་དེ་ཟེར་དེ་ནི་ང་དང་གྲོད་པ་ འགྲང་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཁར་ཇི་ཟ་དགོས་ཤེས་འདུག་འོ་དཔེ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནི་ང་དང་སྟོང་ཉིད་རྟོགས་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་སྟོང་ཉིད་དེ་དེ་ནི་ང་དང་དོན་དག་ཧ་གོ་བ་ཙམ་ཅིག་གིས་ང་དང་ཅང་ཕན་ཐོགས་མི་རུག་དེ་གསུངས་པ་སང་སྟོང་ཉིད་དེ་དེ་ནི་ང་དང་དོན་དག་འོ་རྟོགས་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་སྟོང་ཉིད་སྒོམ་དགོས་ཤེས་འདུག་གསུངས་འདུག་ཨ། འོ་དེ་ནི་དེ་དང་དེ་ནི་ད་ལྷག་མཐོང་ང་དང་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཐབས་དེ་ནི་ཁྱད་པར་བ་ཐབས་རྒྱ་མཆོག་ཙོགས་ཏེ་ཅི་འདུག་ཞུས་ན་དེ་ནི་ང་དང་རྗེས་ཐོབ་པའི་གནས་སྐབས་སུ་ད་དཔེར་ན་ཐུན་དང་ཐུན་མཚམས་ཟེར་བའི་རྒྱ་འོ་ད་ཐུན་མཚམས་ལ་སོགས་པའི་སྐབས་སུ་ དེ་ནི་ཅི་ད་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་པ་སྦྱང་ཅེས་ཟེར་དེ་ཟུག་གི་ད་ལས་ལ་འབད་ཅེས་དེ་མ་ཁག་ཅན་འདུག་གསུངས་འདུག་ཨ། དེ་ནི་ད་དེ་ཙོགས་སི་གང་ལྟར་ཡང་ད་སྟོང་ཉིད་ལ་སོགས་པའི་ང་དང་ད་ཅིག་རྟོགས་པ་མཐར་ཐུག་དེ་སོ་སོའི་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ཉམས་ལེན་ག་ཟུག་བཅོ་དགོས་ཤེས་འདུག་ཟེར་ན་ཉམས་ལེན་ཚེ་དང་སྒྲུབ་པ་མཉམ་པ་དེ་ཟུག་ཞིག་བཅོ་དགོས་ཤེས་འདུག་ གསུངས་འདུག་ཨ། ད་དེ་ཟུག་གི་ཉམས་ལེན་ཚེ་དང་སྒྲུབ་པ་མཉམ་པ་ཞིག་བཅོ་ཐུབ་ན་དེ་ནི་ང་དང་མཐར་ཐུག་གི་རྟོགས་པ་འོ་ཟུག་ཞིག་ང་དང་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་ཐུབ་ཅེས་འདུག་ཟེར་ཏེ་འོ་ད་དེ་ཟུག་གི་ཁ་སང་དང་ད་བླ་མ་མར་པ་དེ་ཟུག་ཞིག་བཅོ་བ་བོར་ཀྱག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ད་དེ་རིང་ད་རྣམ་ཐར་སོ་མ་ཡིན་ན་ཡ་ལེ་ད་དེ་རིང་། དེ་ནི་ད་དེ་ཟུག་གི་རྟོགས་པ་ཕུལ་ཏེ་སྟེང་ནས་དེ་ནི་ད་བླ་མ་མར་པས་གསུངས་ཀྱག་རྗེ་བཙུན་མི་ལ། འོ་བུ་ཁྱོད་རང་ང་དེ་ནི་འོ་དེ་ཙམ་ཞིག་ང་རེ་བ་ཡང་ཡོད། འོ་ཁྱོད་རང་རེ་བ་ཡོད་མཁན་ནང་བཞིན་བྱུང་ཡང་ཁྱོད་ར་བྱུང་དོ། གསུངས་ཏེ་དེ་ནི་མ་ཐུགས་དགྱེས་པོ་མཛད་མཁན་ཅིག་འདུག་བ། དེ་ནི་ཡུམ་ཡང་གསུངས་ཀྱག་ངའི་བུ་ཡི་བ་དེ་ནི་ཨི་ཙམ་ཞིག་དེ་ནི་ང་དང་ཡོན་ཏན་སྐྱེ་ཅེས་སི་བློ་སྟོབས་དང་ནུས་པ་ཞིག་ ཡོད་གསུངས་ཡིན་གྱི་དེ་ནི་ཡུམ་ཡང་ཐུགས་དགྱེས་པོ་མཛད་དེ་དེ་ནི་ཁོང་ཆོས་སི་བགྲོ་གླེང་ཙོགས་མང་པོ་མཛད་དེ་དེ་ནི། འོ་ཡབ་ཡུམ་གཉིས་ཀ་ཁོང་རང་གཟིམ་ཁང་ལོག་སྟེ་སྐྱོད་མཁན་ཅིག་འདུག་དེ་ནི་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་ཡང་ཁོང་ཡང་སྔོན་མ་ནང་བཞིན་དེ་ནི་ཡང་འདག་སྦྱར་ལ་བཞུགས་ཏེ་དེ་ནི་སྒོམ་མཛད་དེ་བཞུགས་མཁན་ཅིག་འདུག་དེ་ནི་དེ་ཟེར་ནས་ད་བླ་མ་ མར་པ་ཁོང་དབུ་རུ་བྱང་ཕྱོགས་ལ་ད་དེ་ས་སྐྱ་ཡུལ་ཞིག་ཡོད་མཁན་གྱི་དབུ་རུ་བྱང་ཕྱོགས་ཟེར་ས་འོ་དེ་ཡ་དེ་ནི། འགྲོ་དོན་ལ། སེམས་ཅན་འགྲོ་དོན་ལ་སྐྱོད་མཁན་ཅིག་འདུག་དེ་ནི་དེ་ཟེར་ནས་ད་དེ་ཕྱོགས་ཀ་དེ་ནི་མར་པ་མགོ་ལེགས་ཟེར་མཁན་ནི་ད་བླ་མ་མར་པའི་སྦྱིན་བདག་དྲག་ཞིག་ཡོད་ཀྱག་ད་བླ་མ་མར་པའི་སྦྱིན་བདག་ཡང་ཡིན་ཀྱག་བླ་མ་མར་པའི་དེ་ནི་སློབ་མ་ཡང་ཡིན་ཀྱག་ད་གང་ལྟར་ཁོང་ས་དེ་ནི་གང་ལྟར་ཚོགས་ཤིག་ཕུལ་ནས་བཞུགས་ཚར་ཡོད་ཚུགས། དེ་ནི་དེ་ཚོགས་ཕུལ་ནས་བཞག་དེ་ཕི་ཏོག་ད་དེ་མཚན་ལ་ཞུ་བཞག་པ་དེ་མཚན་ལ་དེ་ནི། སྔན་མ་དེ་ནི་ནཱ་རོ་པ་བླ་མ་ནཱ་རོ་པས་དེ་ནི་ཅིག་བརྡ་ཞིག་བསལ་ཏེ་དེ་ནི་ཅིག་མ་དེ་བརྡ་དེ་མ་གོ། ཁོང་ཧ་མ་གོ་ག་དེ་ཟུག་ཞིག་ཅིག་བརྡ་ཞིག་དེ་བརྡ་དེ་དེ་ནི་མཁའ་འགྲོ་བཀྲོལ་ཏེ་གང་ལྟར་ད་མཁའ་འགྲོ་མའི་ལུང་བསྟན་ཙོགས་བསལ་ཏེ་ནཱ་རོ་པ་མཇལ་ལ་ཆ་དགོས་ཤེས་འདུག་ཟེར་མཁན་བརྡ་ཞིག་གང་ལྟར་མཁའ་འགྲོ་མའི་དེ་ཟུག་ཞིག་ལུང་བསྟན་ཙོགས་ཤིག་སླེབས་མཁན་ཅིག་དང་དེ་བཞག་ག་དེ་ནི་ད་ཁོང་ནཱ་རོ་པ་མཇལ་ལ་ཆ་དགོས་ཤེས་འདུག་བསམ་སྟེ་དེ་ནི་ཁོང་རང་གདན་ས་གྲོ་བོ་ལུང་དུ་ཕེབས་ཏེ་ཞག་ཁ་ཅིག་ སོང་མཁན་ཅིག་དང་། ད་དེ་ནི་ཞག་ཁ་ཅིག་ད་དེ་ད་གང་ཅིར་གང་ལྟར་རྒྱ་གར་ལ་ནཱ་རོ་པ་མཇལ་ལ་སྐྱོད་ཅེས་མཛད་ལ་ཅིག་འདུག་པ་གྲ་སྒྲིག་ཙོགས། དེ་ནི་ཞག་ཅིག་ད་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་ཁོང་ཁོང་རང་རྨི་ལམ་ནང་ལ་དེ་ནི་བུ་མོ་ཁ་དོག་སྔོ་སངས་ ཡོད་མཁན་ཅིག་དེ་ནི་དར་རེ་ན་བཟའ་བསྣམས་མཁན་ཅིག་དེ་ནི་རྒྱན་རུས་པའི་རྒྱན་བཏགས་མཛད་མཁན་ཅིག་དེ་ནི་སྨིན་མ་དང་སྨ་ར་དེ་ཀུན་སེར་ཁྱུག་གེ་བ་ཡོད་པ་དེ་ཟུག་ཞིག་སྐྱོད་དེ། དེ་ནི་ད་བུ་ཁྱོད་རང་ལ་དེ་ནི་ཡུན་རིང་པོར་བསྒོམས་ཏེ་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཤེས་སི་གདམས་ངག་དེ་ནི་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཟེར་ཏོ་ནཱ་རོ་ཆོས་དྲུག་ཟེར་ཏོ་དེ་ཀུན་ད་ཁྱོད་རང་འདུག། དེ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནི་སྐད་ཅིག་མ་གཅིག་ལ་དེ་ནི་སྒོམ་པ་ཅིག་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཤེས་སི་གདམས་ངག་ཁྱད་པར་བ་འཕོ་བ་གྲོང་འཇུག་གི་གདམས་ངག་དེ་དེ་ནི་ཁྱོད་རང་མི་རུག་འོ་དེ་ཡིས་ཁྱོད་རང་ཞུས་ཟེར་ཏེ་དེ་ཟུག་གི་ལུང་བསྟན་སལ་ཏེ་དེ་ནི་འོ་དེ་མཁའ་འགྲོ་མ་དེ་འཇའ་ཡལ་བ་ལྟར་དུ་འོ་སྐྱོད་མཁན་ཅིག་དང་། དེ་ནི་ད་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པའི་ཐུགས་བསམ་ལ་ད་བུ་མོ་དེ་མཁའ་འགྲོ་མའི་ཅིག་རྒྱན་ཆ་ལུགས་དེ་ཟུག་འདུག། ད་མཁའ་འགྲོའི་ལུང་བསྟན་ཡིན་པས་ན་བདུད་དེ་བར་ཆད་ཡིན་པས་ན་ཅང་ཤེས་ཤེས་མི་ནུག། ད་ཅི་ཡིན་ནའང་ཡིན། ངའི་བླ་མ་མར་པ་དེ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ཡིན་ནོག། དེ་སོང་པ་སང་ཁོང་ཡི་མི་མཁྱེན་པ་དང་མ་རྟོགས་པ་ནི་ཅི་ཡང་མེད་ཀྱག། ཡ་གི་སངས་རྒྱས་ཐོབ་པའི་གདམས་ངག་ནས་བཟུང་སྟེ་དེ་ནི་མ་གི་ཅིག་རྫ་མ་ཆག་པོ་ཅིག་སྦྱར་ཅེས་ཟེར་དེ་ནི་གདམས་པ་དེ་ཡིན་ཅེས་ད་གང་ལྟར་ཚང་མ་ཡོད་ཀྱག། དེ་སོང་པ་སང་ ཁོང་ཡི་མི་མཁྱེན་པ་ཅང་མེད་ཀྱག། གལ་ཏེ་མཁའ་འགྲོའི་ལུང་བསྟན་ཡིན་ན་ནི་འཕོ་བ་གྲོང་འཇུག་གི་གདམས་ངག་ཅིག་ག་ནང་ཞུ་དགོས་ཤེས་འདུག་བསམ་སྟེ་དེ་ནི་ཁོང་རང་དེ་བདག་ཅག་ལ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། དེ་འོན་ཤིག་སྟེ། དེ་ནི་བླ་མ་མར་པའི་དྲུང་དུ་སྐྱོད་མཁན་ཅིག་དང་། དེ་ནི་བླ་མ་མར་པའི་དྲུང་དུ་སྐྱོད་ཅིག་དེ་ནི་བླ་མ་མར་པས་གསུངས་ཀྱག། ཁྱོད་རང་མཚམས་དམ་པོ་མ་བཏང་ན་ཨི་ཀ་ཡོང་ཅེས་ཅི་ནི་ཁྱོད་རང་བར་ཆད་ཡོང་ཅེས་སི་ཉེན་ཁ་ཡོད་ཀྱག་གསུངས་ཙོག། དེ་ནི་ད་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པས་ཞུས་ཀྱག། འོ་ང་ནི་འུ་ཟུག་རྨི་ལམ་ན་དེ་ནི་བུ་མོ་འུ་ཟུག་ཞིག་སླེབས་ཏེ་དེ་ནི་ལུང་བསྟན་འུ་ཟུག་ཞིག་ཅོ་རག། དེ་བར་ཆད་ཡིན་པས་ན་མཁའ་འགྲོ་ལུང་བསྟན་ཡིན་པས་ང་ལ་ ཧ་མ་གོ། དེ་ནི་གལ་ཏེ་ལུང་བསྟན་ཡིན་ན་ནི་འོ་དེ་ནི་ངེད་རང་འཕོ་བ་གྲོང་འཇུག་གི་གདམས་ངག་དེ་ང་སལ་མཛད་ཞུས་ཀྱག་བླ་མ་མར་པ། དེ་ནི་ཁོང་བླ་མ་མར་པ་ཁོང་ཙ་ཡིག་ཞིག་ཐུགས་དམ་ལ་བཞུགས་ཏེ། དེ་ཐུགས་དམ་ལ་གཟིགས་ཏེ་འོ་ད་དེ་མཁའ་འགྲོའི་ལུང་བསྟན་ཡིན་ཕྱིར་འདུག། དེ་ནི་ང་རྒྱ་གར་ནས་ཡོང་བ་བོད་ལ་ལོག་སྟེ་ཡོང་ཟ་ནས་དེ་ནི་ནཱ་རོ་པའི་ཞལ་ནས་གྲོང་འཇུག་གི་ཅིག་ སྐད་ཆ་ཅིག་གསུངས་གསུངས་རག་པ་ཡིན་ནའང་། ངས་ཁོང་སྐུ་མདུན་ནས་དེ་ཞུས་ས་མ་ཞུས་ས་དེ་ཅང་ང་ཡིད་དུ་མི་རག། ད་ངས་རྒྱ་གར་ནས་ཁྱོང་ཁན་ནི་དཔེ་ཆ་ཀུན་ང་ད་བཙལ་ཏེ་འདུག་མི་ནུག་ད་དེ་ཡིན་གསུངས་ཏེ་དེ་ནི་བླ་མ་མར་པ་དང་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་ཁོང་གཉིས་ཀས་འོ་ཉིན་མཚན་མེད་ལ་དེ་ནི་ཕྱག་དཔེ་ཀུན་བཙལ་ལ་མཛད་དེ། དེ་ནི་གྲོང་འཇུག་གི་དཔེ་ཆ་དེ་འདུག་མི་ནུག་བཙལ་ལ་མཛད་ཀྱག། ད་འཕོ་བའི་དཔེ་ཆ་མང་པོ་ཀྱག་པ་ཡིན་ནའང་འཕོ་བ་གྲོང་འཇུག་གི་དཔེ་ཆ་མ་ནི་མ་ཐོབ་ཀྱག། དེ་སོང་པ་སང་ད་བླ་མ་མར་པས་གསུངས་ཀྱག། འོ་ང་དབུ་རུ་བྱང་ཕྱོགས་སོ་དེ་ནས་འགྲོ་དོན་ལ་ཆ་ཟ་ནས་ འོ་མཁའ་འགྲོ་མའི་བརྡ་འོ་ཟུག་ཞིག་ནཱ་རོ་པ་མཇལ་དགོས་ཤེས་འདུག་ཟེར་ཁན་ནི་བརྡ་ཞིག་ཡང་བྱུང་། ད་དེ་ཡང་ཕལ་ཆེར་ཨི་གྲོང་འཇུག་གི་གདམས་ངག་དེ་འོ་ཞུ་དགོས་ཤེས་ཟེར་ད་བསྐུལ་མ་ཡིག་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ཕྱིར་འདུག། ད་དེ་གཞན་ཡང་བླ་མ་ནཱ་རོ་པ་སྐུ་མདུན་ལ་གདམས་ངག་གཞན་མང་པོ་ཡང་ཡོད་སྲིད་པ་ཡིན་ནོག། དེ་སོང་པ་སང་ད་ང་རྒྱ་གར་ལ་ཞུ་བ་ཆ་དགོས་ཤེས་འདུག་གསུངས་ཁན་ནི་ཅིག་དང་། དེ་ནས་ད་ཁོང་ངོ་ནས་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་ཡིན་འགྲོ་ད་ཁོང་གསང་ཡུམ་བདག་མེད་མ་ལ་སོགས་པ་ཁོང་ངོ་ནས་ད་ཉེ་རང་དགུང་ལོ་ཆེན་མོ་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་ལམ་མ་འཇིགས་རི་ཆེན་མོ་ཡིན་ནོག། དེ་སོང་པ་སང་མ་ཕེབས་ཟེར་ཏེ་ད་ཞུ་བ་ཙམ་ཞིག་ཕུལ་ན་ཡང་ཁོང་མ་གསན་ན་དེ་ནས། ཁོང་རང་དེ་ནས་སློབ་མ་ཀུན་ནི་ཕུལ་བ་ནི་འབུལ་བ་དེ་ཀུན་ཚང་མ་གསེར་དུ་བསྒྱུར་ཏེ་དེ་ནི་གསེར་དཀར་ཡོལ་གང་སོང་ཁན་ཅིག་དང་། གསེར་དཀར་ཡོལ་གང་ཆ་ཅིག་དེ་ནི་དེ་བོ་བསྣམས་ཏེ་རྒྱ་གར་ལ་ཕེབས་ཁན་ཅིག་དང་། རྒྱ་གར་ལ་ཕེབས་ཏེ་དེ་ནི་རྒྱ་གར་ལ་ཕེབས་ཟ་ནེ་ད་ནཱ་རོ་པ་ཡང་ཁོ་སྤྱོད་པ་ལ་གཤེགས་ཚར་ཏེ་མེད་ཚུགས། ད་སྤྱོད་པ་ལ་གཤེགས་ཟེར་ན་གང་ལྟར་ཁོ་མིས་མི་མཐོང་ས་ཁོ་དེ་ཟུག་ཁོ་ན་ཡང་ཅིག་གསང་སྔགས་ཀྱི་ཉམས་ལེན་ལ་ཡང་དེ་ཟུག་ཡོད་ཅེས་དང་། ཁོ་སྤྱོད་པ་ལ་གཤེགས་ཟེར་ཁན་ཅིག་མིས་པ་མཐོང་མི་ཅིག་དང་། ང་དང་མི་དཀྱུས་མས། འོ་དེ་གཤེགས་ཚར་ཏེ་མེད་ཚུགས། དེ་ནི་ད་ཁོ་གཤེགས་ཚར་ཏེ་མེད་ན་ང་དང་རྗེ་བཙུན་མར་པ་ལོ་ཙཱ་ཁོང་ལ་ད་ང་རང་ཁོང་རང་ང་རང་སྲོག་ག་མ་ལྟོས་པར་དེ་ངས་བཙལ་ལེན་བསམ་སྟེ། དེ་ནི་ད་རྟེན་འབྲེལ་མང་པོ་ཨ་ཟུག་འགྲིག་འགྲིག་ཡིན་ཅེས་སྐྱོད་པ་སང་། དེ་ནི་ཚང་མ་རྟེན་འབྲེལ་ཚང་མ་ད་ནཱ་རོ་པ་མཇལ་ཅེས་སི་ལུང་བསྟན་རྐྱང་རྐྱང་ཐོབ་ཁན་ཅིག་དང་། དེ་ནི་ད་དེ་ཟུག་གི་གསོལ་བ་འདེབས་ཡིན་ཅེས་བཙལ་བ་སང་། དེ་ནི་ཞག་ཅིག་ཅིག་ཤིང་ནགས་ཅིག་ན་འོ་མཇལ་ཁན་ཅིག་དུག། དེ་ནི་ཤིང་ནགས་ཅིག་ན་མཇལ་བ། དེ་ནི་ཁོང་ཕུ་ལ་ཧ་རི་ད་ཁོང་རང་གདན་ས་ཙོགས་ཤིག་མ་ད་ནམ་རྒྱུན་བཞུགས་ས་ཙོགས་ཕུ་ལ་ཧ་རི་ཟེར་ཏེ། དེ་ཡང་གདན་འདྲེན་ཞུས་ཏེ་དེ་ནི་གང་ལྟར་འཕོ་བ་གྲོང་འཇུག་གི་གདམས་ངག་འོང་ཞུས་ཁན་ཅིག་དང་། ད་ཕུ་ལ་ཧ་རི་ཞུས་ཁན་བོ་སྤྱིར་བཏང་ནི་ད་ས་ཁྱད་ག་ནས་རྒྱག་ཟེར་ན་ད་དེ་ཡང་གསུང་ཚུལ་འདྲ་མི་འདྲ་མང་པོ་དུག། ཁ་ཅིག་གིས་ནཱ་ལེནྡྲ་ཕྱོགས་པ་བི་ཧར་ནས་ནཱ་ལེནྡྲ་རྒྱ། འོ་ད་ནཱ་ལེནྡྲ་ཕྱོགས་པ་དེ་རི་ཞིག་སྟོབས་སྟོབས་ཅོ་རྒྱ་དེ་ག་ཡིན་ཅི་དུག་ཟེར་ཁན་ཡོད་རྒྱ། དེ་ནི་ཁ་ཅིག་ནི་ད་ང་དང་ཀ་ཤི་མིར་ད་ས་ཀ་ཤི་མིར་ན་ཡོད་རྒྱ་ཟེར་ཁན་ཡང་ཡོད་རྒྱ། ཡིན་ན་ཡང་ད་མར་པ་ལོ་ཙཱ་ཁོང་གི་རྣམ་ཐར་ན་མཇལ་ན་ཕལ་ཆེར་དེ་ནི་ཀ་ཤི་མིར་ན་ཡོད་ཁན་ནི་འོ་དེ་ཡིན་ཅི་དུག་བསམ་བསམ་ཙོགས་ཤིག་ ཡོད་རྒྱ། དེ་སོང་པ་སང་ད་དེ་ཙོགས་སི་ཕུ་ལ་ཧ་རི་དགོན་པ་དེ་ནི་གདན་འདྲེན་ཞུས་ཏེ་དེ་ནི་འཕོ་བ་གྲོང་འཇུག་གི་གདམས་ངག་སལ་མཛད་ཞུས་རྒྱ། དེ་ནི་ནཱ་རོ་པ་ཁོང་ངི་འོ་ད་འཕོ་བ་གྲོང་འཇུག་གི་གདམས་ངག་ཞུ་ཅེས་པོ་ཁྱོད་རང་ཟུག་དྲན་ས་ཡང་ན་ཁྱོད་རང་ལུང་བསྟན་བྱུང་ས་ག་ཟུག་ཡིན་གསུངས་རྒྱ། དེ་ནི་བླ་མ་མར་པས་ཞུས་ཀྱག། འོ་ད་ཡིན་ནི་ང་རང་དྲན་ནའང་ཅང་མ་དྲན། ང་ལུང་བསྟན་ནའང་ཅང་མ་ཐོབ། དེ་ནི་ང་སློབ་མ་ཐོས་པ་དགའ་ཟེར་ཁན་ནི་སློབ་མ་ཅིག་ཡོད། དེ་ནི་ཁོ་མཁའ་འགྲོའི་ལུང་བསྟན་ནོ་ཟུག་ཞིག་བྱུང་ཏོ་ཞུས་པ་སང་། དེ་ནི་བླ་མ་མར་པས་གསུངས་ཙོགས་ངོ་མཚར་ཆེན་མོ་ཡིན་ནོ། བོད་མུན་ནག་གི་གླིང་ན་ཡང་དེ་ནི་སྐྱེས་བུ་གང་ལ་ཉི་མ་ཤར་བ་ཙོགས་ཤིག་ཙོགས་ཀྱི་དེ་ནི་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཚུགས་གསུངས་ཏེ་དེ་ནི་ཕྱག་གཉིས་ཐལ་མོ་སྦྱར་ཏེ། འོ་དེ་ནི་ད་ང་དང་ཕྱག་དང་ཟེར་ཁན་ནི་བྱང་ཕྱོགས་མུན་པའི་སྨག་རུམ་ན། གང་ལ་ཉི་མ་ཤར་འདྲ་བའི། ཐོས་པ་དགའ་ཞེས་བྱ་བ་ཡི། སྐྱེས་བུ་དེ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་གསུངས་ཏེ། དེ་ནི་ཁོང་རང་སྤྱན་བཙུམས་ཏེ་དེ་ནི་ཁོང་རང་དབུ་དེ་འོ་ཨ་ཟུག་བོད་ཕྱོགས་ལ་དེ་ནི་འོ་མགོ་སྒུར་གསུམ་ལན་གསུམ་མཛད་ཁན་ནི་འདི་དོ། དེ་མཛད་ད་ཅིག་དེ་ནི་རྒྱ་གར་རི་དང་རྩི་ཤིང་ནགས་ཚལ་དེ་ཚང་མ་བོད་དེ་ཕྱོགས་ལ་མགོ་སྒུར་སྒུར་ལན་གསུམ་ཨ་ཟུག་སོང་ཁན་ནི་འདི་དོ། དེ་སོང་པ་སང་དེ་ད་དུས་ད་ལྟ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནི་ད་ས་ཕུ་ལ་ཧ་རི་ཟེར་ཚེ་ད་རི་དང་ཤིང་དེ་འོ་ཤིང་སྡོང་དེ་འོ་བོད་དེ་ཕྱོགས་ལ་མགོ་སྒུར་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་དོ། དེ་སོང་པ་སང་དེ་ནི་ད་དེ་ཟུག་གསུངས་ཏེ་དེ་ནི་མཁའ་འགྲོ་སྙན་བརྒྱུད་དེ་གདམས་ངག་དེ་འོ་ཆ་ཚང་མ་སལ་ཏེ། དེ་ནི་ནཱ་རོ་པ་ཁོང་གི་རྟེན་འབྲེལ་ཞིག་འགྲིག་ག་མཛད་དེ་ད་མར་པས་རྟེན་འབྲེལ་ཞིག་འགྲིག་ག་མཛད་དེ། དེ་ནི་ཁོང་གིས་ད་གང་ལྟར་ལུང་བསྟན་ཟེར་ཁན་ནི་ད་ཁྱོད་རང་འོ་གདུང་རྒྱུད་དེ་གང་ལྟར་རིང་མོ་ཞིག་བྱུང་ཅེས་མི་ནུག། ཡིན་ན་ཡང་ད་ཁྱོད་རང་ཡང་དེ་ནི་འཕྲིན་ལས་ཙམ། ཁྱོད་རང་ཡང་ཆོས་བརྒྱུད་དེ་མ་ནི་ཆོས་རྒྱུན་བཞིན་དུ་མ་རིང་མོ་གནས་ཤེས་འདུག་གསུངས་ཁན་ནི་འདི་དོ། ད་དེ་ཕལ་ཆེར་འི་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ཁན་ན་ད་གང་ལྟར་རྟེན་འབྲེལ་བརྟག་དཔྱད་ག་ཟུག་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ན། ད་ཁོང་གང་ལྟར་དགྱེས་པ་རྡོ་རྗེའི་དབང་ཡིན་པས་ན་ཅིའི་དབང་ཡིན་པས་ན་ཅིའི་དབང་ཞིག་སལ་ལ་ཀྱག། དེ་དེ་ཟེར་ན་ཁོང་ད་དགྱེས་པ་རྡོ་རྗེའི་དབང་ཡིན་ན་དགྱེས་པ་རྡོ་རྗེའི་དཀྱིལ་འཁོར་ཁོ་རང་མངོན་སུམ་དུ་ཁོང་སྤྲུལ་ཏེ་བར་སྣང་ང་སྤྲུལ་ལ་མཛད་ཀྱག་པཎ་ཆེན་ནཱ་རོ་པས། དེ་ནི་ད་བླ་མ་མར་པ་དྲིས་ཀྱག། ད་ཁྱོད་རང་དེ་རིང་དགྱེས་པ་རྡོ་རྗེའི་དབང་དེ་འོ་དཀྱིལ་འཁོར་རི་སྐུ་མདུན་ནས་ཞུ་བ་ད་ང་ཟེར་ཞུ་བ་ཟེར་དྲི་བ་དྲིས་ཀྱག། དེ་ནི་བླ་མ་མར་པའི་ཐུགས་བསམ་ལ་ད་བླ་མ་རྩ་བརྟན་བླ་མ་སྐུ་མདུན་ནས་ད་མང་པོ་ཞུས་པིན། ད་དེ་རིང་ད་དཀྱིལ་འཁོར་མངོན་སུམ་དུ་བཞུགས་ཏེ་འདུག། དེ་ད་དཀྱིལ་འཁོར་སྐུ་མདུན་ནས་ཞུས་ན་འགྲིག་ཆ་ཅེས་འདུག་བསམ་པས། དེ་ནི་འོ་ང་དཀྱིལ་འཁོར་སྐུ་མདུན་ནས་ཞུ་ཡིན་ཞུ་ཡ་ཅིག། དེ་ནི་དཀྱིལ་འཁོར་དེ་བླ་མའི་ཐུགས་ཀ་བསྟིམས་བཏང་ཁན་དེ་ད་བླ་མའི་ཐུགས་ཀ་བསྟིམས་ཏེ་འོ་ད་ཁྱོད་རང་འི་རྟེན་འབྲེལ་དེ་ཟེར་དེ་ནི་ང་ད་ཁྱོད་རང་ཆོས་བརྒྱུད་དེ་མ་རྒྱུན་རིང་མོ་ ལུས་ཅེས་འདུག། ཡིན་ན་ཡང་ཁྱོད་རང་གདུང་རྒྱུད་དེ་དེ་ནི་ཡུན་རིང་མོ་ལུས་ཅེས་མི་རུག་གསུངས་ཀྱག། ད་གདུང་རྒྱུད་ཟེར་ན་ཁོ་སོ་སོའི་བུ་ཚའི་རྒྱུད་པ་བུ་ཚའི་རྒྱུད་པ་དེ་ནི་ཆོས་ཨ་ཟུག་ཅིག་དར་ཆ་ཞིག་ཡོང་ཅེས་མ་ན་ད་དེ་ཙོགས་དེ་ཡུན་རིང་པོ་ཞིག་ལུས་ཤེས་མི་རུག་གསུངས་ཀྱག། འོ་ད་དེ་ཙོགས་ཀྱི་དེ་ནི་ལུང་བསྟན་སལ་ཏེ་དེ་ནི་ཁོང་གང་ལྟར་བོད་དུ་ལོག་སྟེ་སྐྱོད། དེ་ནི་ད་དེའི་ལུང་བསྟན་ནི་སྟོབས་ཀྱིས་དེ་ནི་ཁོང་ངི་སྲས་དར་མ་མདོ་སྡེ་ཟེར་མཁན་ད་གང་ལྟར་ཁྱད་པར་དུ་འཕགས་པའི་སྲས་ཅིག་ག་རྒྱག་པ་ཁོང་འོ་དེ་ད་རྟ་སི་ ཁ་ནས་དེ་ནི་འགྲིལ་ཏེ་དེ་ནི་དབུ་ཐོད་གས་ཏེ་དེ་ནི་གཞན་ཡང་གཤེགས། དེ་ནི་ད་དེ་གཞན་ཡང་གཤེགས་པ་དེ་ནི་ད་ཁོང་ཡང་ད་ཆོ་ག་འོ་དེ་ཚོ་དེ་འོ་རྒྱས་པ་མཛད་དེ། དེ་ནི་ད་ ད་དེ་ཟ་ནི་ད་སློབ་མ་འོ་ནི་བླ་མ་མར་པ་ཞུས་ཀྱག། ད་སྲས་དེ་ནི་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ཙོགས་ཤིག་ཉེ་རང་ཡོད་པིན། ད་ཁོང་ནི་ད་ང་དང་ང་ཞ་སེམས་ཅན་འོ་ནི་བསོད་ནམས་མེད་པ་སང་གཞན་ཡང་གཤེགས། ད་བླ་མ་ཉེ་རང་ནི་མ་ནི་སྐུ་ན་བགྲེས་པོ་དགུང་ལོ་ཆེན་མོ་སྐྱོད་དེ་འདུག། དེ་སོང་པ་སང་ད་བཀའ་བརྒྱུད་དེ་བསྟན་པ་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ག་ཟུག་གི་དར་ར་ནོག། དེ་ནི་ང་ཞ་སློབ་མ་འོ་ནི་དེ་ནི་གདུལ་བྱ་འཕྲིན་ལས་ག་ཟུག་ཞིག་འབྱུང་ཅེས་འདུག། དེ་ནི་ཉེ་རང་ལུང་བསྟན་ཅིག་སལ་ལ་མཛད་ཞུས་ཀྱག། དེ་ནི་དེ་ཞུ་བ་ཅིག་བླ་མ་མར་པས་གསུངས་ཀྱག། ང་ནཱ་རོ་པཎ་ཆེན་ནི་དེ་ནི་འོ་བརྒྱུད་པ་ཡིན་ཏེ་རྟེན་འབྲེལ་དང་རྨི་ལམ་ལ་མངའ་བརྙེས་པ་དེ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན། སྤྱིར་བཏང་ནི་བཀའ་བརྒྱུད་དེ་བསྟན་པ་དེ་ཡང་དེ་ནི་པཎ་ཆེན་ནཱ་རོ་པས་ཁོང་ལུང་བསྟན་རྒྱལ་ལ་ཡོད་གསུངས་ཀྱག། ད་ལུང་བསྟན་རྒྱལ་ལ་ཡོད་ཟེར་ན་ཁོ་ཁྱོད་རའི་ཆོས་བརྒྱུད་དེ་མ་རྒྱུན་རིང་མོ་ལུས་ཤེས་འདུག་གསུངས་ཏེ་ལུང་བསྟན་སལ་ཏེ་ན་འོ་ད་དེ་སོང་པ་སང་བཀའ་བརྒྱུད་དེ་བསྟན་པ་ལ་པཎ་ཆེན་ནཱ་རོ་པའི་ལུང་བསྟན་མ་བཟང་པོ་ཡོད། ད་ཁྱོད་རང་བུ་ཆེན་འོ་ནི་བུ་ཆེན་ད་གཙོ་བོ་གཙོ་བོ་ང་དང་མི་ལ་རས་པ་ཟེར་ཙོགས་རྔོག་ཆོས་སྐུ་རྡོ་རྗེ་ཟེར་ཙོགས་མེས་སྟོན་ཚོན་པོ་ཟེར་ཙོགས་ད་ཁྱོད་ཅག་བུ་ཆེན་འོ་ནི་དེ་ནི་ རྨི་ལམ་འགུགས་ཤོག་གསུངས་ཀྱག། རྨི་ལམ་བཟུང་སྟེ་དེ་ནི་ཁོང་བུ་ཆེན་འོ་ནི་རྨི་ལམ་བཟུང་སྟེ་དེ་ནི་ད་རྨི་ལམ་དེ་ཚང་མ་བླ་མ་མར་པ་ཞུས་ཀྱག། དེ་ནི་ཚང་མ་རྨི་ལམ་བཟང་པོ་ད་བྱུང་ཀྱག་པ་ཡིན་ན་ཡང་ད་ལུང་བསྟན་ཅིག་སལ་ཅེས་སི་རྨི་ལམ་ཞིག་སོང་མ་བྱུང་ག་འདི་དོ་ད་སོང་མ་བྱུང་ཟེར་ན། ཁོང་བུ་ཆེན་གཞན་མ་འོ་ན་མ་བྱུང་ག་འདི་དོ། དེ་ནི་ད་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པ་ཁོང་ཀ་ཆེན་བཞི་ཡི་རྨི་ལམ་ཞིག་གང་ལྟར་བྱུང་ས་ག་འདི་དོ། དེ་འོ་ན་ད་བླ་མའི་སྐུ་མདུན་ལ་ད་མགུར་བརྒྱུད་དེ་དེ་ནི་རྨི་ལམ་དེ་ཞུས་ས་ག་འདི་དོ། ད་མགུར་དེ་ཚུགས་ཤིག་ན་ཞུས་ན། རྗེ་རྡོ་རྗེ་འཆང་གི་བཀའ་བཞིན་དུ། མདང་སུམ་ཉལ་བའི་རྨི་ལམ་ན། བྱུང་ཚུལ་བླ་མའི་དྲུང་དུ་འབུལ། སྙན་དར་གྱིས་བདག་ལ་གསན་པར་ཞུ། འཛམ་གླིང་ཡངས་པའི་བྱང་ཕྱོགས་འདིར། ལྷུན་སྟུག་གངས་རི་ཆགས་པ་རྨིས། གངས་རྩེ་མོ་དགུང་ལ་རེག་པ་རྨིས། རྩེ་ལ་ཉི་ཟླ་འཁོར་བ་རྨིས། འོད་ཀྱིས་ནམ་མཁའ་གང་བ་རྨིས། རྩ་བས་ས་གཞི་ཁྱབ་པ་རྨིས། ཕྱོགས་བཞིར་ཆུ་རྒྱུན་འབབ་པ་རྨིས། ཆུ་དེས་འགྲོ་ཀུན་ཚིམ་པ་རྨིས། ཆུ་སྣ་རྒྱ་མཚོར་འབབ་པ་རྨིས། མེ་ཏོག་སྣ་ཚོགས་བཀྲ་བ་རྨིས། སྤྱིར་གྱི་རྨི་ལམ་དེ་ལྟར་རྨིས། བླ་མ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ལ་ཞུས་པ་ལགས། མགོ་ལྷུན་སྟུག་གངས་རི་མཐོན་པོ་དེ། ཤར་དུ་ཀ་ཆེན་བཙུགས་པ་རྨིས། ཀ་ཐོག་ཏུ་སེང་ཆེན་འགྱིང་བ་རྨིས། སེང་གཡུ་རལ་མཐའ་ནས་རྒྱས་པ་རྨིས། སྡེར་བཞི་གངས་ལ་བགྲད་པ་རྨིས། སྤྱན་མིག་གྱེན་དུ་གཟིགས་པ་རྨིས། སེང་གངས་དཀར་གྱི་མཐོངས་སུ་འཕྱོ་བ་རྨིས། བླ་མ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ལ་ཞུས་པ་ལགས། ལྷོ་རུ་ཀ་ཆེན་བཙུགས་པ་རྨིས། ཀ་ཐོག་ཏུ་སྟག་མོ་ངར་བ་རྨིས། སྟག་ཁྲ་འཛུམ་མཐའ་ནས་རྒྱས་པ་རྨིས། ཁོང་འཛུམ་ལན་གསུམ་བྱས་པ་རྨིས། སྡེར་བཞི་ནགས་ལ་བགྲད་པ་རྨིས། སྤྱན་མིག་གྱེན་ལ་གཟིགས་པ་རྨིས། སྟག་ནགས་ཀྱི་གསེབ་ལ་འཕྱོ་བ་རྨིས། ནགས་ཐང་ཤིང་རྒྱུད་དུ་འབྲེལ་བ་རྨིས། བླ་མ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ལ་ཞུས་པ་ལགས། ནུབ་ཏུ་ཀ་ཆེན་བཙུགས་པ་རྨིས། ཀ་ཐོག་ཏུ་ཁྱུང་ཆེན་ལྡིང་བ་རྨིས། ཁྱུང་གཤོག་སྒྲོ་མཐའ་ནས་རྒྱས་པ་རྨིས། ཁྱུང་རྭ་གནམ་དུ་གཟིངས་པ་རྨིས། སྤྱན་མིག་གྱེན་དུ་གཟིགས་པ་རྨིས། ཁྱུང་ནམ་མཁའི་མཐོངས་ལ་འཕུར་བ་རྨིས། བླ་མ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ལ་ཞུས་པ་ལགས། བྱང་དུ་ཀ་ཆེན་བཙུགས་པ་རྨིས། ཀ་ཐོག་ཏུ་རྒོད་པོ་ལྡིང་བ་རྨིས། རྒོད་རྩེ་སྒྲོ་མཐའ་ནས་རྒྱས་པ་རྨིས། རྒོད་ཚང་བྲག་ལ་བཅས་པ་རྨིས། རྒོད་དེ་ལ་ཕྲུ་གུ་གཅིག་བྱུང་བ་རྨིས། བྱ་ཕྲན་གྱིས་ནམ་མཁའ་གང་བ་རྨིས། སྤྱན་མིག་གྱེན་དུ་གཟིགས་པ་རྨིས། རྒོད་ནམ་མཁའི་མཐོངས་ལ་འཕུར་བ་རྨིས། བླ་མ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ལ་ཞུས་པ་ལགས། དེ་ལྟར་རྨིས་པའི་རྟེན་འབྲེལ་གྱིས། བཟང་བའི་དགེ་རྟགས་ཡིན་ནམ་སྙམ། བདག་ནི་ཉམས་དགའ་ཤེས་པ་སྤྲོ། ངོ་སྤྲོད་ལུང་བསྟན་གནང་དུ་གསོལ། ངོ་སྤྲོད་ལུང་བསྟན་གནང་དུ་གསོལ། ཟེར་ཏེ་ད་དེ་ཟུག་གི་མགུར་བརྒྱུད་དེ། དེ་ནི་ད་བླ་མ་ཁོང་རང་རྨི་ལམ་མཐོང་མཁན་དེ་ཞུས་མཁན་ཅིག་འདུག། ད་དེ་ཟེར་དོན་དག་མདོར་བསྡུས་ཤིག་ཞུས་ན། འོ་རྗེ་རྡོ་རྗེ་འཆང་གི་བཀའ་བཞིན་དུ་ད་ཉེ་རང་བཀའ་བཞིན་དུ་དེ་ནི་མདང་ཉལ་བའི་རྨི་ལམ་ན་དེ་ནི་ཅི་ཞིག་བྱུང་སྟེ་ཡོད། དེ་ཀུན་བླ་མ་ཉེ་རང་གི་སྐུ་མདུན་དེ་ནི་དྲུང་དུ་འབུལ་ལ། དེ་ནི་ཉེ་རང་སྙན་པོ་བརྩེགས་ས་ན་འཛའ་ཞུས་ཀྱང་། འཛམ་གླིང་ཡངས་པའི་བྱང་ཕྱོགས་ད་ཁ་བ་ཅན་འདིར་ཟེར་དེ་ན་བོད་ཕྱོགས། དེ་ནས་ལྷུན་སྟུག་གངས་རི་ཞིག་རྨིས། དེ་ནས་གངས་རྩེ་མོ་དེ་མ་ནས་ནམ་མཁའ་ཐུག་མཁན་ཞིག་རྨིས། དེ་ནས་དེ་གངས་རྩེ་མོ་ཉི་མ་དང་ཟླ་བ་འཁོར་མཁན་ཞིག་རྨིས། དེ་ནས་དེའི་ཉི་མ་དང་ཟླ་བའི་འོད་དེ་མ་ནས་ནམ་མཁའ་གང་བ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། དེ་ནས་རྩ་བས་ས་གཞི་ཁྱབ་པ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། ཕྱོགས་བཞི་ལ་ཆུ་རྒྱུན་འབབ་པ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། དེ་ནས་ཆུ་འབབ་པ་དེས་འགྲོ་བ་ཐམས་ཅད་ཚིམ་པ་ཞིག་རྨིས། དེ་ཆུ་སྣ་ཚོགས་པ་དེ་རྒྱ་མཚོར་ཚང་མ་འདུས་པ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། དེ་ནས་མེ་ཏོག་བཀྲ་བ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། སྤྱིར་གྱི་རྨི་ལམ་ད་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས་ཞུས་ཀྱང་སྤྱིར་བཏང་གི་རྨི་ལམ་དེ་ད་ཁྱད་པར་དུ་དེ་ནས། དེ་ཙོགས་སེ་གངས་རི་མཐོན་པོ་དེའི་ཤར་དུ་དེ་ནི་ཀ་ཆེན་ཞིག་ཡོད་པ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། དེ་ནི་དེ་ཀ་བའི་ཐོག་ཁ་དེ་དེ་ནི་སེང་གེ་ཞིག་ཡོད་པ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། དེ་ནི་སེང་གཡུ་རལ་མཐའ་ནས་རྒྱས་པ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། དེ་ནི་སེང་གེའི་སྡེར་མོ་ཞིག་གངས་ལ་བགྲད་པ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། དེ་ནི་སེང་གེའི་སྤྱན་མིག་དེ་གྱེན་དུ་གཟིགས་པ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། འོ་སེང་གངས་དཀར་གྱི་ལྟོངས་སུ་འཕྱོ་བ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། འོ་དེ་ད་ཉིད་བླ་མ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ལ་ཉེ་ཞུ་ཨ་གསུངས་ཀྱང་། དེ་ནས་ད་ལྷོ་རུ་ཡང་ཀ་ཆེན་བཙུགས་པ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། དེ་ཀ་བའི་ཐོག་ཁ་དེ་ནས་སྟག་མོ་ཞིག་རྨིས། སྟག་གྲ་འཛུམ་མཐའ་ནས་རྒྱས་པ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། དེ་ནས་སྟག་དེ་ཁོང་འཛུམ་ལན་གསུམ་བྱས་པ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། དེ་ནས་དེ་སྟག་གི་སྡེར་ཞིག་ནགས་ལ་བགྲད་པ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། དེ་སྟག་གི་སྤྱན་མིག་དེ་གྱེན་དུ་གཟིགས་པ་ཞིག་རྨིས། འོ་སྟག་དེ་ནགས་ཀྱི་གསེབ་ལ་དེ་ནི་འཕྱོ་བ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། འོ་ནགས་ཐང་ཤིང་རྒྱུད་དུ་འབྲེལ་བ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། འོ་ད་དེ་ཉིད་བླ་མ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ལ་ཞུ་ཨ་ཞུས་ཀྱང་། དེ་ནས་ཡང་ནུབ་ཏུ་ཀ་ཆེན་དེ་ཚོ་ཞིག་བཙུགས་པ་ཞིག་རྨིས། དེའི་ཀ་ཐོག་ཁ་དེ་ནི་ཁྱུང་ཞིག་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། ཁྱུང་ཡི་གཤོག་སྒྲོ་མཐའ་ནས་རྒྱས་པ་རྨིས། ཁྱུང་རྭ་གནམ་དུ་གཟེངས་པ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། དེའི་ཁྱུང་ཡི་སྤྱན་མིག་གྱེན་དུ་གཟིགས་པ་ཞིག་རྨིས། ཁྱུང་ནམ་མཁའི་མཐོངས་ལ་འཕུར་བ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། འོ་དེ་བླ་མ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ལ་ཞུ་ཨ་ཞུས་ཀྱང་། དེ་ན་ཚོ་ད་བྱང་དུ་ཡང་ཀ་ཆེན་བཙུགས་པ་ཞིག་རྨིས། དེའི་ཀ་བའི་ཁ་ཐོག་ག་དེ་ནི་བྱ་རྒོད་པོ་ལྡིང་བ་ཞིག་རྨིས། རྒོད་དེ་རྩེ་སྒྲོ་གཤོག་པ་མཐའ་ནས་རྒྱས་པ་ཞིག་རྨིས། རྒོད་དེ་ཚང་དེ་བྲག་ལ་ཅོ་མཁན་ཞིག་རྨིས། དེ་ནི་རྒོད་དེ་ལ་བུ་ཞིག་སྐྱེ་ཅེས་ཞིག་རྨིས། དེ་ནི་དེ་ལས་བྱ་ཕྲན་གྱིས་ནམ་མཁའ་གང་བ་དེ་ཚོ་ཞིག་རྨིས། དེ་ནི་དེ་སྤྱན་མིག་གྱེན་དུ་གཟིགས་པ་ཞིག་རྨིས། རྒོད་དེ་ནམ་མཁའི་མཐོངས་ལ་འཕུར་བ་ཞིག་རྨིས། འོ་དེ་བླ་མ་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ལ་ཞུ་ཨ། ད་དེ་ཙོགས་སེ་རྨིས་པའི་རྟེན་འབྲེལ་གྱིས། བཟང་བའི་དགེ་ལྟས་ད་མ་ཅི་ལོ། རྨི་ལམ་བཟང་པོའམ་ད་ཅིག་དགེ་བའི་ལྟས་ཤིག་ཡིན་ཅི་འདུག་ང་རང་བསམ། དེ་ནི་ང་རང་ནི་མ་ནི་ཉམས་དགའ་ཤེས་པ་སྤྲོ་གང་ལྟར་ཐབས་དེ་རག་དེ་སོང་པ་སོང་ད་བླ་མ་ཉེ་རང་ཡང་ངོ་སྤྲོད་ལུང་བསྟན་ཅིག་འོ་རྨི་ལམ་ཡིན་ཟེར་དེ་ནི་དོན་དག་ཅི་ཡིན་ན་དེ་ལུང་བསྟན་ཅིག་སལ་མཛད་ཟེར་ཏེ་འོ་ད་དེ་ཚོ་གི་ཞུས་ཡ་ལ། དེ་ནི་ད་ང་ད་ཡི་གེ་དེ་རིང་འབོར་བཏང་ན་དེ་ནི་ཐོ་རེ། ད་ཐོ་རེ་ལུང་བསྟན་ནོ་བླ་མ་མར་པའི་ཐོ་རེ་གང་ལྟར། ཡིན་ནའི་ཐུར་ལ་ད་ལུང་བསྟན་སལ་ཆེན་རང་པོ་དེ་སོང་པ་སོང་ད་ལུང་བསྟན་དེ་ཐོ་རེ་ཞུ་ཅེས་ཞུ་ཡ་ཇུ། དེ་ནི་ད་མ་ད་བསྔོ་བ་སྨོན་ལམ་དེ། བསོད་ནམས་འདི་ཡིས་ཐམས་ཅད་གཟིགས་པ་ཉིད། ཐོབ་ནས་ཉེས་པའི་དགྲ་རྣམས་ཕམ་བྱས་ཏེ། སྐྱེ་རྒ་ན་འཆིའི་རྦ་ཀློང་འཁྲུགས་པ་ཡི། སྲིད་པའི་མཚོ་ལས་འགྲོ་བ་སྒྲོལ་བར་ཤོག་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་དེ་ནི་ང་ད་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པའི་འོ་རྣམ་ཐར་ཉན་པའི་བཤད་པའི་དེ་ནི་དགེ་བའི་རྩ་བ་ཅི་དང་ཅི་ཞིག་ཡོད་ན་ཡང་དེ་ནི་ཅིག་ རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ སི་གོ་འཕང་ཐོབ་སྟེ་དེ་ནི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་འཁོར་བ་ལས་བསྒྲལ་ཐུབ་པའི་ཆེད་དུ་དེ་ནི་བསྔོ་བ་ཡིན་བསམ་སྟེ། འོ་ད་དེ་ཟུག་གི་ཐུགས་བསམ་གསལ་ཏེ་དེ་ནི་བསྔོ་ བ་མཛད། ཡ་ཇུ་ཡང་ཐོ་རེ་མཇལ་ལན།